Jerusalem matji yarurwa ko. Oruveze maru ya Muhona mu ma hapisa otjikunwa nomiti avihe mehi kutja vi rire ovinene noviwa. NOvaisrael avehe mba hupa mave yoroka nave nyandere ovihape ehi mbi mari yeta. Oruveze maru ya oviṋa avihe tji mavi yaruka poruveze rwavyo. Oruveze maru ya omiti tji mavi utu okunyomoka. Omiti eyuva arihe vi nyomoka, nu hapo mape hingirwa nomunge muti? Oruveze maru ya tji mo utu okuhapuka nambano mokati kourekoto womuinyo woye, okuyeta, okuuta okutwa ko ovihape mbi ri vyo oviwa viwa. Oruveze ndwi ove tji we ya popezu na Ndjambi, oruveze ndwi Ndjambi nambano tja sekire mokati komuinyo woye. Oruveze maru ya Muhona Mukuru tji ma hapisa oviṋa mbi mokati kourekoto womuinyo woye, nu mbi mavi rire oviwa viwa ovikarerere, Muhona wandje omuwa. Avehe mba hupa mo Sion, nu mba sewa mo Jerusalem, nu mba Ndjambi mba toorora okuhupa, mave isanewa ovayapuke. Omahupiro ngu maye hingirwa, mena rokutja atuhe tji tu ri kombanda youye mbwi, eṱe oviutwa vya Ndjambi. Nu ngunda atu ri oviutwa vya Ndjambi, ovandu ovengi kave karere Ndjambi weyuru. Imba mba hupa mo Sion, imba ouṱiṱi, imba mba panḓera pu Ndjambi, owo ombu mave isanewa ovayapuke. Mba hupa ku imba mba puka, mba ya, mba pirukira Ndjambi, imba mba panḓera pu Kristu, ombu mave isanewa kokutja vi? Ovayapuke. Muhona ma pangura nu ma kohorora otjiwaṋa mouvara we, nu ma koho ozondjo za Jerusalem nombinḓu ndja tikira mo wina. Ma kohorora orire omuya patwe tjimuna ekende ozombawe zombura. Ma koho ozondjo nombinḓu ndja tikira mo wina. Haleluya! Vakwetu, ombinḓu ya Kristu onamasa. Ombinḓu ya Kristu pona pu ya totere, pona pe riro pa kenakene tu. Ombinḓu ya Kristu i yama, ombinḓu ya Kristu i kutura. Indu ove tji we i kambura nohongonona notjinyo tjoye, notakama mu yo, oyo mai ku tjitire oviṋa ovihimise. Oyo mai ku yarura koupe. Oyo mai ke ku yendisa mokati kondjira ndja serurwa. Oyo mai ku pe ovikurya vyomuinyo waaruhe. Oyo mai ku pe ondjerera nombatero. Mai ku pe ondjerera nombatero mokati komuinyo woye. Ondjerera mai munika, ombatero kombanda yoye handje ye ya. Ongenangeneno kombanda yoye handje ye ya. Ombinḓu ndji, ombinḓu onamasa ndji yama, ndji kutura. Muhona ma hindi otjikamba mutenya kombanda yondundu Sion, na ku avehe mba mba woronganena mbo, nomwise norurumo ouṱuku. Ongenangeneno ya Ndjambi mai kovere nai yama otjihuro atjihe. Imba ove pu wa kambura pu Ndjambi, Muhona ma hindi ondjamo kombanda yoye. Muhona ma hindi ondjamo kombanda yoye, ove ngwa takama mu Ndjambi. Avehe imba mba woronganena mbo, avehe mba mba woronganena pu Ndjambi, mave munu ondjamo ya Ndjambi kombanda yawo, nomwise worururumo ouṱuku. Haleluya! Uṱuku Muhona Mukuru ma rire ondjerera yoye. Apehe imba pu mo kaondja, apehe pu mo rarere, Muhona Mukuru eye ma kara puna ove nu me ku yama. Ongenangeneno ya Ndjambi mai kovere nai yama otjihuro atjihe. Kape na okuhingirwa notjihuro Otjomuise, kape na okuhingirwa notjihuro Epako. Mape hingirwa notjihuro Muhona Mukuru eye me tura mu tjo, ingo mundu. Mape hingirwa nomutima womundu ingwi ngwa panḓera pu Ndjambi. Mape hingirwa nomundu ingwi ngwa zikama mu Kristu. Mape hingirwa nomundu eye ngu nondira komurungu wa Ndjambi. Haleluya! Ongenangeneno ye mai tjizikiza otjihuro koupyu weyuva, nu mai tjiti kutja tji kare ondjamo nomaundiro kotjivepo na kombura. Haleluya! Ongenangeneno ya Muhona Mukuru, ongenangeneno ya Ndjambi, ongenangeneno ndjo mai tjizikiza ouzeu kombanda yoye au ha kara ko. Omutenya tji mau nyosa, omundu u pya nganda o tetara mokati kourekoto womuinyo woye. Ouzeu tji we ya kombanda yoye u ku tukutura omutima woye, u ku nyosa, nanda mokati kouṱuku wonḓorera o ha rara, nanda mokati komutenya o ha uhara, mena rokutja ndje u ri mokati kozondjemeno, u ri mokati kouzeu. Nambano ongenangeneno ya Muhona Mukuru tji i ri kombanda yoye, oviṋa mbi avihe mbi kavi na okukara nomaheero kombanda yomuinyo woye, mena rokutja ndje ove u ri meke rondjamo, u ri meke rokuyama, u ri meke ndi kutura. Wa kutuka, wa kutuka, Muhona wandje. Nandi kutja mo tuurungire mokati kovirore novikoze, oviṋa mbi kavi na okukutukutura mena rokutja ove u nombara ndji ku yama, ombara ndji ku tjevera uṱuku nomutenya. Ondjamo mai munika kombanda yoye mokati kovivepo ovizeu, mokati kozombepo ozonḓorera, ozombepo nḓe ya okuyekupunda nokunyona. Ondjamo move mo tuurunga mena rokutja handje ondjamo ya Ndjambi i ri kombanda yoye. Ovivepo vyozombura, ovivepo mbi, oviṋa mbi mbi ku tukutura, oviṋa mbi ye ya okuyekutukutura otjiwaṋa tja Ndjambi. Muhona me ku vatere, me ku yama, orondu wa tja eke re ka supire okukuvatera, nomeho ye kae poṱuparere okukumuna, nomatwi we kae woroparere okukuzuvira. Muhona wandje, indjo u panḓere pu Ndjambi, u mune ombwiro, u mune omuinyo waaruhe, u mune outoṋi woye, u mune omivero amavi paturuka, u mune ohange amai rora mokati komuinyo woye, indi tji wa isana nopanḓere pena ra Jesu Kristu, nombinḓu ya Kristu ai rire ndja rire omeva ngu maye ku kohorora. Ombinḓu ya Kristu ndji tuvakana apehe. Arikana, Muhona wandje, indjo ku Kristu ndino ndi, kwa zu vakazendu va Jerusalem. Haleluya!